N'en penso de vo presenté de difiente situachón que pouson vo capité. Premié situachón, pe tsemeun. Adon, can t'i pe tsemeun, te pou dimandé queunt'aoua l'è. Bondzor, madama, queunt'aoua l'è-ti? L'è 10 aoue. Ou pe, se pou co fé na demanda difienta: vo-i vo l'aoua, madama? Na, n'i pa de moutra. Bon. Pe tsemeun, pou capité co que te pou dimandé de-z-informachón pe saì iou son de poste. Adon, na bouteucca, eun restaurant, la banca, ou an farmaséi, la coiffeuse, lo barbì. Adon, madama, iou l'è que trouvo na banca? Adon, pe la banca, vo continyade drète pe si tsemeun, aprì vo viondade a drèite é aprì a gotse. É eun restaurant? Ah, m'eun grave tan, mé si pa de seu. Ma é le carabinié, iou trouvo le carabinié? Me diplé, mé si pa de seu. Eun'atra situachón, se pou dimandé d'avì an sigarètta. Ah, comme na? Vo-i pa fé avié, madama? Me diplé, mé feummo pa. Ou pe eun pou co demandé: ma scusade-mè, vo-i pa a me fé avié la sigarètta? Ouè, majin. Bon. Pe tsemeun, a la fen n'en to deut? Na, n'en co na baga, pe dî se si tsemeun que si eun tren de féie l'è si djeusto ou me fa tournì dérì. Adon, vou-dzo bien pe l'estachón? Vouè, continyade drète pe si tsemeun. Adon, no pouson fé de-z-oservachón desù seutta premié situachón. Adon, la premié oservachón, eun patoué, s'emplèye lo te ou lo vo. Adon, lo te s'emplèye can te encontre de persone que te cognì, ou can te acape de-z-améi. Lo vo s'emplèye pe le persone anchanne, can te acape, te encontre de persone anchanne, ou de dzi que te cognì pa. La seconda oservachón l'è can te ou féie na dimanda. Adon, pe féie na dimanda, te pou féie l'inverchón verbe sujet, ou t'emplèye lo ti. Adon, se dì n'i-ti, ou co n'i-dzo, t'a-ti, l'a-ti, n'en-no, vo-i vo, l'an-ti.